Mgbakyemgbakye bɔ maanle. Wɔdi me nee wɔha me wɔ abusua nu a, ɔnva nvasoɛ biala ɔmba. Bɛmaa abusua anzɛɛ maanle anye butu aze. Tɔhɔlɔ ava a. Asoo eku biala ekpole tɛla yɛ maanle Ghana? Kyɛkyɛ, eku biala rado le maanle Ghana. Duzu ati a yɛlɛmaa maanyɛlɛ amaa yɛ maanle ye azɛkye? Ghana le kutso yɛ ye anzondwolɛ hyia kpalɛ. Bɛmaa yɛdwazo. Anzondwolɛ nee koyɛlɛ yɛ debie biala. Bɛmaa maanle nyia anyuhɔlɛ na menli da bɛ adwenle ɛle. Bɛmaa abusua tie bɛ nwo fine na bɛdwenle bɛ koyɛlɛ nwo. Yɛ ɛvoyia le kɛ Kundum, Aboakyer, Homowo, Hogbetsotso, Akwasidae nee mɔɔ bokɛboka nwo la ɛlɛka ahile yɛ kɛ anzondwolɛ nee koyɛlɛ hyia. Yɛ aneɛ ngakyile noko mɔɔ yɛlɛka la kile kɛ ansolo kuma, ansolo abɛlɛ. Duzu ati a akee yɛlɛko yɛtia yɛ nwo ɛ? Ayimo, yɛ aleɛ ngakyile ngakyile noko ɛlɛbɔ anzondwolɛ awɛne fɛlɛ, mgbɛtɛlɛba, kuma mgbele, akyɛkɛ nee pɛya, afɔnle nzule, ngɛkɛlɛ, fonvom, afɔtɔ nee mɔɔ bokɛboka nwo la ɛlɛka ahile yɛ kɛ maanle ye hyia ndamɔ nu anzondwolɛ nee koyɛlɛ. Atwe Nzema Kɔtɔkɔ. Anzondwolɛ nee koyɛlɛ ɛlɛtea nu wɔ awɔdele ne mɔ azo kɛ bɛ nwo hyia. Ɛnee amgba bɛ nwo hyia. Atwe Nzema Kɔtɔkɔ. Bɛmaa yɛho yɛtia mgbakyemgbakye. Yɛgyakyi wɔdi me nee wɔha me na yɛli anwua, amaa Nzema ava ye ɛdanlɛ kpalɛ aheda na Ghana akpazi, na yɛaha kɛ Nzema, yɛdwazo. Ghana, yɛdi konim. Yɛyɛ bɛ mo soo.